Či ung tui tơlơi pơhiăp, či lĕ ñu čih hiăp pă, yang kơ pla tui tơlơi mơ̆ng hrŏm hơbĭt, lĕ hrơi hơbĭt. Lĕ ñu mơ̆ng anai lĕ nao hrŏm hơbĭt, mơ̆ng hrŏm hơbĭt pơhiăp Ơi Adai. Ta pŏk hrŏm hơbĭt amăng hră Mathiơ črăn 26. Mă mơ̆ng črăn 31 lĕ truh kơ 35. Ñu čih yơh, tơlơi anai ñu čih akŏ ñu. Yêsu pơthâo hlâo kơ Pêtrôs hơngah kơ Ñu. Anai jing wơ̆t, kiăng kơ ƀing ta pơmĭn tơlơi pơhiăp Khua Yang Ñu pơhiăp laih kơ Pêtrôs. Pêtrôs hlâo kơ Pêtrôs ñu ka hơngah ôh, laih Ñu ră laih hlâo laih. Anai ta huĭ kơ mă tơlơi pơmĭn ƀing čô ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta pơmĭn, hrăm pơmĭn. Anai kơ dŏ brơi ƀing ta hmư̆, ƀing ta hrơi pơmĭn. Lĕ ta pŏk amăng hrŏm hơbĭt amăng hră Mathiơ, črăn 26, lĕ mă mơ̆ng 31, lĕ truh kơ 35. Ñu čih akŏ ñu, Yêsu pơthâo hlâo kơ tơlơi Pêtrôs či hơngah Ñu. Kơjăp amăng anai lĕ, kơ anai, amăng 31 lĕ, laih anŭn Yêsu laĭ kơ gơñu: Tlam anai, abih bang ƀing gih či lui raih Kâo. Yua kơ hră Ơi Adai pơhiăp hơmâo čih laih tui anai: Kâo či taih pô wai triu, laih anŭn khul triu či čơlah bruh bra. 32 ñu laĭ tui anai: Samơ̆ giŏng kơ Kâo hơdip glaĭ, Kâo či nao hlâo kơ ƀing gih pơ kwar Galilê. Laih dơ̆ng, 33 ñu laĭ dơ̆ng: Pêtrôs pơhiăp hăng Ñu: Wơ̆t dah abih bang či čơlah hĭ yua kơ Ih, kâo ƀu či čơlah lui Ih ôh. 34 dơ̆ng, tơlơi dơ̆ng, Yêsu laĭ kơ ñu: Sĭt biă mă Kâo laĭ kơ ih, tlam anai ih hlâo kơ mơnŭ djŏ, ih či hơngah kơ Kâo klâo wơ̆t. 35 ñu laĭ dơ̆ng, Pêtrôs laĭ glaĭ kơ Ñu: Wơ̆t dah kâo khŏm djai hrŏm hơbĭt hăng Ih tŭ mơ̆n, kâo ƀu či hơngah kơ Ih ôh. Laih anŭn abih bang mơnuih, ƀing abih bang ƀing ding kơna Ñu laĭ kar hăng tui anŭn mơ̆n. Anŭn ta ƀuh glaĭ jing sa tơlơi yôm pơphan anai ta ƀuh glaĭ. Anai kâo čơkă tơlơi tŭ anŭn, anŭn kâo ta, ta kâo rai glaĭ. Haleluya, Khua Yang, Ơi Adai Ama, Ơi Adai Ană, Yang Bơngăt Hiam, hlâo pă ană Ih, ơ Khua Yang. Mông anai kâo či hrăm hơbĭt kơ amăng boh pơhiăp Ih jing sa tơlơi yôm pơphan. Boh pơhiăp Ih jing glăi biă mă, ơ Khua Yang ah. Kâo ană jing đôč đăp, đăp Ih, ơ Khua Yang ah. Kâo ƀu thâo hluh, kâo ƀu thâo ruai, kâo ƀu thâo hiăp ôh. Čang hmang hiăp Ih mơ̆n pô dui ba jơlan băt tơlơi hơdip kâo. Wơ̆t kơ lăp boh pơhiăp kâo tơlơi hơbĭt mă mông anai kâo Ih pô pơhiăp anai hlâo lĕ kâo ƀu thâo ruai. Lĕ kâo Ih dŏ pĭt lăng mơ̆n abih bang ayŏng adơi, ayŏng met wa, ayŏng amai adơi, ñu ka ƀu thâo hluh, lĕ ñu ka ƀu thâo hmư̆, lĕ ñu ka ƀu ƀuh ôh. Kâo čang hmang Ih pŏk brơi pran jua tơlơi pơmĭn ƀing čô gơmơi, mơta gơmơi či ƀuh, tơngia gơmơi či hmư̆, laih anŭn tui či ƀuh, laih mơ̆ng pă ƀing gơmơi hiăp tui ƀing gơmơi. Čang ƀing gơmơi hla tui, hrăm tui, pŏk tơlơi hơdip Ih, ơ Khua Yang ah. Mông anai lĕ čơkă tơlơi mơ̆ng pơhiăp anai, kâo kơ Ih kơ pĭt pơ lăng kơ hrŏm tui kơ ƀai, laih mơ̆n phŭn, laih kơ pŭt, laih kơ ƀai. Kâo pơyơr tơlơi anai, pơyơr pơphan Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anai yơh kiăng kơ gơ̆ tơlơi kâo kơ rĭm čô ƀing ta. Khua Yang Yêsu Ñu hmâo ră laih hlâo laih. Kơ kâo kơ rĭm čô ƀing ta amăng mông anai kơ kâo. Ñu pơtă pơtăn brơi, hlâo kơ Ñu či tŭ amăng tơlơi pơtă pơtăn. Hlâo kơ tơlơi čăm Ñu, hlâo kơ tơlơi ƀang Ñu, laih Ñu pơtă lĕ ƀing ding kơna Ñu, Ñu đưm đeh, laih truh dua ding kơna Ñu. Laih Ñu dŏ tŭm hrŏm kơ abih bang ƀing ding kơna Ñu, laih Ñu hmâo ră laih hlâo laih. Hrơi anai, Kâo pơră kơ gih thâo laih hlâo kơ či tui mă kơ Kâo. Anŭn jing lĕ amăng Pêtrôs anai, ñu mưn glaĭ ñu pô amăng mơ̆ng mơnuih pơkŏn, ñu ƀu mĭn ôh, ñu hơngah kơ Ơi Adai. Samơ̆ Ơi Adai Ñu laĭ kơ ñu hlâo laih, anŭn jing lĕ ñu mĭn laih ƀơi ñu, ñu laĭ kơ Khua Yang: Tơdah Ih, kâo djai amăng mông anai, kâo ăt či djai kơ Ih mơ̆n. Kâo ƀu hơngah kơ Ih ôh. Sĭt biă mă yơh ih laĭ tui anŭn. Samơ̆ amăng tuh, amăng mơnŭ djŏ, ƀing klâo wơ̆t. Laih anŭn Yêsu laĭ kơ ñu. Laih anŭn ñu dŏ ngim ngim, amăng mông pă ñu ƀu thâo ôh. Anŭn yơh kơ pran jua rĭm čô ƀing ta amăng mông anai kơ kâo mơ̆n. Ta đaŏ sui thŭn, ta đaŏ sui blan, ta đaŏ mơ̆ng anai, ta đaŏ lŏn tha. Laih anŭn ta ƀuh laih, laih đaŏ ta kơ kâo mơ̆n. Ta huĭ kơ mă, glan ta kơ mă, kơ ta laih. Glan kơ mă, ƀu jĕ kơ ta. Laih anŭn lăng ta pơkŏn ñu ñơr kơ mă. Anŭn lăng ta pơnăp ñu kơ ta kơ mă. Anai ta huĭ kơ mă, ta huĭ kơ mă, kơ Khua Yang anai. Anŭn Khua Yang laĭ kơ Pêtrôs anai kiăng kơ ta thâo huĭ, kiăng huĭ anai lăm pơjuăn kơ ƀing čô ta, kiăng kơ ta hrăm pơpĭt. Djă̱ pioh kơ Khua Yang anai mơ̆ ră laih. Anŭn jing Yêsu Ñu laĭ amăng jơlan, laĭ amăng jơlan 31 anai. Hlak anŭn Yêsu laĭ kơ gơñu: Mlam anai abih bang ƀing gih či lui raih kơ Kâo laih. Tŏ tŏng abih bang djŏp kơ Ơi Adai. Hiư̆m pă hă kâo djă̱ hyu, djŏp mơ̆ng tơlơi mơ̆ng anai pơklŏn anai, djŏp kâo klaih rai, anai kâo tŏ kiăng tui kơ anai. Samơ̆ amăng mông tơlơi truh ƀing kâo thâo laih ôh. Kơ anŭn mơ̆ čang Khua Yang Yêsu ñu thâo laih ôh. Mơ̆ anai, tơlơi anai jing tơlơi kiăng ƀing ta hơdơr glaĭ, anăn Khua Yang Yêsu Krist ñu laĭ laih, ƀing ta tui anai. Anŭn ta ƀuh laih. Mlam anai ƀing gih či lui raih kơ Kâo. Laih dơ̆ng, yua kơ amăng drŏng hră Ơi Adai hmâo čih lui laih. Tơdah ƀing ñu ană mơnuih hrup hăng ta, năng ai ñu laĭ laih hlâo tui, ñu ƀu dưi ôh. Ñu pơhiăp laih hlâo tui, ñu ƀu dưi ôh. Kơ anai jing lĕ ñu či pơhiăp Ơi Adai. Ơi Adai pô ñu thâo krăn tơlơi truh pơđah. Ñu laĭ laih hlâo lu ƀing ding kơna ñu mơ̆ng ƀu thâo kiăng sat ta. Anŭn kơ ding kơna ñu kâo ƀu čŭp ta kơ anŭn. Laih anŭn dơ̆ng amăng anai ñu laĭ dơ̆ng: Kâo či taih, Kâo či taih pô wai triu. Laih anŭn khul triu čơlah ruh bră. Anai yơh, jing lĕ mơtô lĕ Khua Yang Yêsu Krist ñu či pô kiă triu. Arăng taih laih pô kiă triu. Arăng mă laih, arăng mang laih gơñu. Laih anŭn ƀing phung triu ñu, năng ai ñu pô mŭt pô war kơ ta. Anŭn kơ rĭm čô ƀing ta amăng mông anai ră kơ mơ̆n ƀu hmâo rao, ƀing ta či phung triu kơ Khua Yang Yêsu Krist. Laih anŭn Khua Yang Yêsu Krist ñu arăng taih arăng mang laih. Anŭn yơh amăng mông anai ta ƀu kiăng čĕ kơ ta, ta huĭ kơ ruă pran jua ta. Kiăng kơ taih. Kơ ta dơ̆ng, ta ƀu kiăng ôh, ƀăng mơ̆ng ta plĕ kơ đuaĭ taih. Anai jing lĕ Khua Yang Ơi Adai pơklaih. Amăng mông khul triu kâo čơlah ruh bră. Anai ta huĭ kơ mă. Kâo ƀing ta pơklaih. Anŭn dơ̆ng, giŏng kơ anŭn dơ̆ng ñu laĭ kơ tơlơi 32 tơlơi dơ̆ng. Samơ̆ giŏng kơ Kâo hơdip glaĭ, Kâo či nao hlâo kơ ƀing gih pơ war Galilê. Amăng mông anŭn ñu dŏ tŏm anŭn ñu laĭ laih hlâo kơ ƀing ding kơna ñu. Ñu laĭ laih hlâo laih. Ƀing ding kơna ñu ăt kăn ƀu thâo ôh. Kăn ƀu thâo ôh. Anai jing lĕ tơlơi hrăm kâo ƀu rĭm čô ƀing ta. Hrup mơ̆ng tơlơi đaŏ ta, ta ƀuh anŭn mơ̆n hlâo. Ta ƀuh anŭn mơ̆n, ta Khua Yang Yêsu ñu kơ trŭn glaĭ. Samơ̆ ta ƀu ƀuh. Samơ̆ amăng drŏng hră Ơi Adai ñu či ta trŭn glaĭ. Ñu laĭ, mơak yơh ƀing hlơi ƀu hmư̆ ôh, ƀu ƀuh ôh, laih anŭn đaŏ. Ƀing anŭn yơh hmâo tơlơi hơdip tơlơi đaŏ. Ƀing hlơi ƀuh laih, năng tơkai ñu, ƀuh laih pô ñu, kăn ƀu kăn đaŏ. Anai či ta ƀuh kơ mă tơlơi anai. Hrup ƀing ta ră anai ta ƀuh laih kơ tơlơi hơdip ƀing ta ră anai. Ta ƀu ƀuh ôh Khua Yang. Ƀuh arăng ruai. Laih ƀuh amăng drŏng hră arăng čih djă̱ pioh amăng drŏng hră tơlơi pơhiăp anai. Anŭn yơh jing tơlơi hơdip ƀing ta. Ƀing ka ƀu ƀuh djơ̆ ôh. Laih anŭn ƀing đaŏ ñu hmâo tơlơi hơdip. Anai ƀing ta kơ ta nao mă. Anai jơlan anai, jơlan anai dơ̆ng jơlan anai. Anai. 32 anai. Samơ̆ hơdip glaĭ Kâo či nao hlâo pơ war Galilê. Kâo či nao hlâo pơ war Galilê. Anai ñu kiăng kơ rĭm čô ƀing ta, prăk met, pran jua ƀing ta, tơlơi đaŏ ƀing ta. Tơdah ƀing ta ƀu đaŏ ôh, năng ai ñu ƀing phung ding kơna ñu lŭp đưm tê anŭn, pơ war Galilê ñu ƀu trŭn ôh. Laih anŭn yơh ƀing ding kơna ñu hmư̆ laih Khua Yang Yêsu ñu laĭ, amăng mông hơdip glaĭ. Jing ƀing ding kơna ñu hơ̆k mơak laih ñu nao pơ war Galilê. Anai ta ƀuh kơ jing sa tơlơi djŏp. Tơlơi anai ñu mơ̆ng sĭt tơlơi anai. Laih anŭn, tŏ tơlơi. Ñu wơ̆t tơdah abih bang čơlah hĭ, yua kơ ih, kâo ƀu či čơlah lui ih ôh. Anai Pêtrôs ñu laĭ. Tơdah arăng lu mơnuih taih tŏm taih mang. Pêtrôs ñu khẳng định, mơ̆ng tơlơi anŭn ñu ƀuăn rơ̆ng, kâo ƀu čơlah ôh. Tơdah čai kâo hĕ kâo tơdah ăt čăt ôh. Anŭn yơh, anai jing sa tơlơi kiăng ƀing ta hrăm bĕ tơlơi hơdip ƀing ta, kar kaĭ. Wơ̆t kâo wơ̆t čut ta. Hlăk ƀă, tăp nao, ƀơi ƀing ta nao ƀơi. Thâo krăn, či lăng pă ƀing ta. Ta ƀuh, jing ta mơ̆ tơlơi kơ sa čô Pêtrôs anai. Ñu tui Khua Yang, laih mơ̆ng bruă Khua Yang ñu pơtơ̆ng đĭ bruă, laih truh kơ Khua Yang Adai pơtơ̆ng. Anŭn yơh, ta huĭ biă mă. Lăng 34 anai. Yêsu laĭ glaĭ kơ gơ̆: Sĭt biă mă Kâo laĭ kơ ih, tlam anai yơh, hlâo kơ mơnŭ djŏ, ih či hơngah lui Kâo klâo wơ̆t. Mơ̆ng ngă, Kâo. Anai, ƀing ta kâo ƀuh kơ ƀă anai. Laĭ dơ̆ng amăng anŭn ñu laĭ dơ̆ng: Wơ̆t tơdah Kâo khŏm djai hrŏm hơbĭt hăng ih pô mơ̆n, Kâo ƀu či hơngah ih ôh. Dŏ ăt dŏ khăn đĭ, tơl rŏh ñu ăt laĭ Khua Yang. Yua kơ pran jua ƀing ta ƀu thâo laih hlâo ôh tơlơi truh kơ. Hrup hăng tơlơi hơdip ta ră anai. Amăng mông động đất phrâo anai tơlơi luật čư̆ pư̆ pơgơi anai, ta ƀuh glaĭ anai. Hiư̆m pă ƀing arăng khoa học, yua ñu thâo laih abih bang dram gơnam ƀơi lŏn tơnah anai, Ơi Adai hrup jing wơ̆t tui Ơi Adai wơ̆t tui lăng. Samơ̆ amăng mông tơlơi rŭng răng prŏng sa, tơlơi anŭn mơnit đĭ. Sa mơnit, mông đĭ. Ha mơnit. Samơ̆ ñu kơƀah laih hlâo. Anai jing ta truh kơ ƀing ta, hrup hăng sa čô Pêtrôs anŭn. Dua anŭn hlâo ta ƀu thâo, kơ anăm ngă Ơi Adai ƀu thâo. Ih lăng ta tơlơi anai dơ̆ng, Ơi Adai ñu či brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Pơră jak pơčah. Ƀing phung čơđai, laih ƀing phung tha, ñu hmâo abih bang jak pơčah. Mơ̆ng kah jĕ tŭk lăng. Khua Yang ñu tŭk lăng. Anai kơ ƀing ta dŏ jak amăng tơlơi đaŏ. Anăm ngă kơ ôh, hrup hăng Pêtrôs, ñu Khua Yang laĭ laih, ñu ƀu hŭt ôh. Ñu khăn đĭ ñu laih, ñu dŏ jak. Dŏ tŏng ten. Amăng mông anŭn yơh. Ñu laĭ laih dơ̆ng. Laih anŭn abih bang ană ƀing ding kơna laĭ ăt kar kaĭ tui anŭn. Wơ̆t kơ rĭm čô ƀing ta amăng mông anai ăt kar kaĭ tui anŭn. Kar kaĭ tui hmâo. Ƀơi đaŏ ƀing ta wơ̆t kơ tơdu, wơ̆t kơ tơlơi ƀah, ta ăt kơ tui ƀuh kơ Khua Yang. Yua kơ pơhiăp Khua Yang ñu tơlơi hiam. Pơhiăp Khua Yang ñu hmâo tơlơi sĭt. Pơhiăp Khua Yang ñu hmâo tơlơi. Samơ̆ ta khăp ta lui ta ñu či đĭ. Anai ta ƀuh anai jing sa tơlơi yôm ta mơ̆. Anai jing tơlơi ră ruai anai Khua Yang ñu ră laih hlâo. Tơlơi truh Khua Yang. Laih anŭn Pêtrôs hơngah ñu hlâo wơ̆t. Ñu ră laih hlâo laih. Anai kâo čang păn ta kơ tơlơi anai. Tăm brơi ta hơngah truh kơ ôh sa čô Pêtrôs. Brơi ta thâo hơdip ƀuh. Brơi ta thâo pơanăn. Hơget ta kơƀah. Tơnap kơ djai, ƀing ta rơkâo kơ Khua Yang. Khua Yang ñu či pap brơi tơlơi soh kơ ƀing ta. Ƀing ta ƀuh laih tơlơi soh ƀing ta, dŏ ƀing ta laih. Ta ƀu gum hĭ, pơđơl hĭ. Laih anŭn ta ƀu khăp pơsir hĭ ôh, dua tơlơi ta ngă soh. Anŭn či tơlơi rai ƀing ta dŏ. Rai ƀing ta ƀang ƀing ta. Anŭn či amăng hră Mathiơ mơ̆ng 26 laih anŭn tơdah ĕp tĕt dơ̆ng, Pêtrôs hơngah Khua Yang Yêsu, tơdah ruai tong ten đa dơ̆ng, ta ĕp mơ̆ng črăn 26, laih anŭn mă mơ̆ng 69, truh kơ 75, ñu ăt ih đa dơ̆ng, kơ Khua Yang laĭ kơ Pêtrôs hơngah. Anŭn ta ƀuh laih. Ih yơh ană ding kơna kơ Khua Yang Yêsu. Ih yơh pô kiăng kơ Khua Yang Yêsu. Ơ ơ, djơ̆ kâo, ơ ơ, djơ̆ kâo. Tơ lu djơ̆, ñu mơ̆n glaĭ. Ơi Adai mơ̆ laĭ, mơ̆ kâo laĭ, samơ̆ kâo pil mă. Ñu hia kraih mơ̆n. Hia mă mơ̆n pô mơ̆ glaĭ. Mơyun hia. Samơ̆ Ơi Adai thâo. Ñu mơ̆ glaĭ, mơ̆. Ƀơi tơlơi hơdip ƀing ta, kơ kai mơ̆n, kơ ƀing ta, mơ̆ dơ̆ kơ Khua Yang ta. Anai ñu črông sai, laih ñu tŭm hĭ ƀing ta yơh Khua Yang ñu, ƀing lai ñu, laih anŭn tŭ tŭm pŭk pŏk ƀang sa mă ƀang anai. Anŭn laih ƀing sa tơlơi yơh mă ƀang anai. Laih anŭn ngă sa tơlơi tŭ juă ƀing ta. Laih ƀu mă tŭ kơ đaŏ. Tŭ juă ƀing ta ăt kơ tŭ juă ƀing ta. Anai, ƀing ta pil, ƀing ta rôm yơh tơlơi đaŏ ta, ta brơi ta tŭ ai ôh. Brơi ta tŭ ñu.